Ɓe anndi taala. Ah, ko min ɗay jam. Ari yetta lan. A yeeyaali mo. Kala fuuruji on ɗi. No ay fi buy. Annditaali ɓe. Annditii ɓe. Ko ɓe ni. Kala la haali de. Sénégal. Mi haali de ko Sénégal. Ko mbo ni? Ko Birame. Birama. A no yahani de. Jaɓɓo Birama. Ko Birame. Ko a no yahani de. Jaɓɓo Birama. Leydi men ndi. Leydi men ndi nooti. Ele men mon seeɗa. Woy, neene maa. Dara. Dara. La yeeyde. Na? La yeeyde. Ɗeɗo kala, voilà. Onon kadi mboni kono. On ngon yo ngon yewta yila de kadi. Bama mo ngame o. Alaa noddude, alaa yimɓe hay hunde, mbiɗa yaltuɗa, woni duuɓi 3 min mi annda ko honto wonɗaa an. Mi haari mi anndaaki taw téléphone o. Téléphone noon a ɗaɓɓa e téléphone hara. Ko téléphone o wonno mi anndaaki. Eyi, eyi, no wawɗaa seppi yaronki. Ari ɗo. Eyi, man ma to nodda kon. Ƴettu paɗe maa ɗe. Ndaari neene maa yokkitiima. Duuɓi 3 ɓe yaalima, ndaari. Eyi, ko ɗum. On no yiɗirɗa. On no men yiɗi. Mi yaha, mi waɗi ɗum. Eɗon peddide leydi men ndi juro. Oui, qui va m'aider à traiter la dame là ? Oui, yo. Ye, oui, évidemment. On va pas marquer la pause. Ɓe jarri koy. Noon o yaawi kon kanje la de saari. Duuɓi 8 hikka, fii Allah e Nelaaɗo Allah, mi torike on du'aa e barke, wallee lan. E seede jooni. Fii Allah e Nelaaɗo Allah, julɓe Allah, wallee lan. Wallee lan ko yiite duuɗe. Wonta aaden. Fii Allah, Sigiri maaniya, sigiri maaniya, koto Allah me lansuno. Duuɓi 6. Ko anngal goɗɗum, gumɗum. Mi alaa feere, mi alaa feccere feere, mi ko mari bumɗo ko fii mo jam alaa yiite. Wallitee lan fii Allah e Nelaaɗo Allah, julɓe. Wallee lan, ndaaree lan, wallee lan, julɓe Allah. Setti. Wallee lan, julɓe Allah. Wallee lan, ndaaree lan, wallee lan, julɓe Allah. Enen ɗo fof kay montaɓe. Yo, enen nana man ngon ka leydi to. Min ɗo mi rondaaki hay jiga, hay gooto. Haray no bareeji ɗin no jeyi langa. Mi rondaaki ni mi hay gooto. Mi alaa feere, mi alaa feere. Men no e kulli gooti mi rondo. Moodi a waawata. Ɓen ɗo no wumi, jooɗii ka suudu. Jooni oo ɗoo feeti yalti. Allah e julɓe Allah ɓen, faaɓee lan fii Allah no wontira aade. Neɗɗo, neɗɗo. Kanji nga mi fottino ɗo e motowi, tawi ɓe haalira ɗi. Fii Allah e Nelaaɗo Allah, faaɓee lan, julɓe. Fii Allah e Nelaaɗo Allah. Tawi ɓe haalira ɗi. Jeeji yo walle lan. Wala musiɓɓe, ndaaree Aïssatou no seppi han ɗo ɓuri kilo 20. O no seppa tun, no seppa. May noon hetton complet. E complet mo mi jonnoma. No wujja ɗo ni. Oui, mesdames, messieurs, aidez-nous, on va l'envoyer à la psychiatrie. Il faut qu'on aille rapidement pour ne pas que la maman, parce que je sais pas si elle va accepter de coopérer aujourd'hui. Nous vous demandons de l'aide, je vous prie humblement de... Oui, on va l'aider, on va l'envoyer à la psychiatrie, mesdames, messieurs, regardez-la. Regardez sa maman. Ɓe iwi han ɗo e Tougué, ɓe hewti kam e hannde Allah mo yi'en hiitu ɓiɗɗo maɓɓe on. Alhamdulillahi, woyyo. Kono mungo mi yahaali kono kirgila mi ari miɗo mamu. Woyyo dey. Jinnaaji ɗin ko ɗon piitaade ka hoore nga, ɓe piitaade hoore nga, ɓe waɗa. Ko ɗon ɗaa waalude? Hoore reedu ɗo. Ko defataɗaa ka buruure ɗaa on ɗaa waalude? Ko ka ɗimmooji an to kono o haɓani. Ɗum ɗum sokan. Woyyo. Ye. Onon ko Timbi hono? Ah, région mo yahi noo to yaade Labe saare. Monsieur, regardez Aïssatou. Yalla. Yaw dogo, chérie. Aïssatou, won tumba dogo ne. Monsieur, s'il vous plaît, regardez la situation. Sa maman est venue de Tougué. Aidons-la pour ne pas qu'elle nous perde aussi. On va l'envoyer à la psychiatrie. Il nous faut au minimum un montant de 7 millions pour le premier moment. Je vous prie humblement. Je vous prie humblement, aidez-nous dans l'urgence. Regardez sa situation, regardez comment elle est.